Салом алейк, вродар ат яхӡинен, ҷамоати Мавло, ё Али мадад. Машам яке аз волонтёрони группа «Делаем добро». Иде маш як сурайвам ташкил чуд. Як сурайвам барои ди ташкил чуд, иде маш кули аҳли Бадахшон, кули мусулмонен, ӟуч алпа, ик вад вродар, ик вад яхӡинен муҳтоҷи машен цари пар ёрдам кинам. Нурузан муҳтоҷи машен, касален иде, вад нурузан дар мулки ғарибе касалда. Ва нурузан вад аз маш, аз кули яке-яке маш ёрдам талаб ца кинен. Маш бояд сарҷам виям, маш бояд бо ҳамдигар виям, чунки хости Мавлои маш ва маш бояд бо ҳамдигар якҷо ва випар ёрдам кинам. Вродар ат яхӡинен, нурузан маш врод Фаридбо цар больница вирд ёрдам даркор ва кули ях, врод вирд ёрдам нурузан бо хости Худованди бузург, я аз касали нахтуйд ва баъд аз ди машам дигас дуда касал нурузан, ваден муҳтоҷи маш. Ид маш битари хербиц, маш яхбиц Айша, вам касали, я вам операция чер, маш бояд вам ёрдам кинам. Ва баъд аз вам аз Тоҷикистон аз спине ю, ига яхбиц машан,